Lawr la, iqshar taef nya nar tiqdeuq-eu, nar, purgeuf jav-aer dae lawr, aqdawq kar mof-aer nae mirtsaq-ir mae geuq nawq, iqshar ur ya gif nar laer. Tser caev-a laq, hagaq lanr ngir, ni iqshar gir purgeuf-eu maqgeu, car uqduq maqgeu, irkawr-aq dzaqdzaq-aer maqgeu, teumae yaqgir-a dae lawr, mirtsaq-ir mir tuq mir mir lawr laq. Togaq ha, aqnyir aqmawr laq, urghaq nae aqmawr yashir, aqha naqma pav nymr jav-eu laq. Laq aqdawq kar jav-aer nae yagir gif-aer dae lawr, tuq aqdawq shir gif-aer dae lawr. Aqdawq dar-iq laf-aer nae aqdawq maqjav dur nawr dar-iq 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 nawr tuq jav gir gif nawr, aqdawq jav gir gif laf, jav gif nawr, aqdawq kar mawf-aer yagir gif nawr tuq shir gif. Aqdawq tiq kawv ngaq maqjav laq. Gir maqtser ler lar. Mir-aer jawr-eu nae iqshar laf tsawrhaq-aer mae tiqjeq bae laf-eu noeq guiv-aer nae, noeq baw-aer nae laq, mirtsaq-ir mae jawr nae saqsaq hagaq tiqjeq-aer tsawrhaq laf guiv-aer nae maqgeu noeq-aer maqgeu noeq baw-aer nae jawr laf. Miqyaer bi geuf, purgeuf-awr par caf bi geuf laf. Harkiv bi geuf nar-anr, juq noeq-aer nae laq. Purgeuf jav-aer dae lawr, yawkar mawf-aer haiq ur kif-a laer. Teumae maqngeur laq. Aqdui-anr nae dae gawr teumae maqngeur laq. Purgeuf-awr, irkawr jaqshaer-eu yaqjaq jaq-aer armaf-aer jaq nae heunuq, aqdawq ur kif laq. Purgeuf jav-anr, ir aqdawq irkawr aqbawq ler laer, aqyuif jaqmawr lar mae maqgeu, kaqmawr yaq lar mae maqgeu, aqbawq ler laer jawr nae-awr, aqdawq maqur kif-eu laq. Purgeuf jav-aer dae lawr, aqdawq nae iq taeqduq jaqshaer-eu armaf-aer jaqjaq nae ur kif laq. Aernyir, aqdawq jaqshaer bi taeq keuv-eu nae, awr maqur kif-aer aqdawq. Khoer jav-aer dae lawr, aqdawq nae aqmawr baw kaf-aer nae aqdawq ur kif laq. Aqdawq baw kaf-aer nae, aernyir aqdawq nae nuima kawrcaev paw ghae nae maqpawr paq-aer nae, noeq-aer nae jav-aer nae ghawr-awq, aqdawq maqur kif-aer laq. Aqdawq nae kawq-anr sir pawr paq-aer nae maqur kif-aer aqdawq, kawrcaev paw nae pawr paq-aer nae maqur kif-aer aqdawq. Khoer jav-aer dae lawr, aqdawq aqpar nyir lafyar biyar, ha naqma ngeur law ngir aqdawq tursiq turyar lafyar biyar-aer nae ur kif-aer aqdawq lur car ur duv laer maqgeu laq. Mirtsaq mae jawr nae lafyar ghae nae aqdawq arnur kawq sanr dur-awr aqdawq ur kif-aer, aqdawq nae bavluf, aqdawq nae aqmawr nae maqgeu, bavluf-aer nae maqgeu, awqshaq mur bavluf-aer nae maqgeu laq, aqdawq ur kif-aer. Aernyir aqdawq lafkaq maqcaer taf ghae nae, yasiq ghae-eu deuq lafkaq maqcaer taf ghae nae aqdawq maqur kif-aer, aqdawq kawq-anr sir bi jav-aer nae, kawq-anr sir aqdir maqdaef daef ghae nae aqdawq maqur kif-aer. Aqdawq ur kif-aer nyir kawq-anr sir dir-a aqdawq nae mirtsaq mae jawr nae sawr kaq-awq lar laf. Lafkaq taq lar caer dae lawr tser gaq-aer nae, tser kar aqdawq maqur kif-aer laq. Khoer jav-aer dae lawr, jaqgaq armaf armuiq, aqdawq nar ghae-awr dae-awr jaqgaq armaf armuiq ni, jaqgaq armaf arbaw ni khenuiv muiq ni bae nae ur kif laq. Aernyir aqdawq nae sir bi maqur kif-aer laq. Aqdawq nae aqmawr arsar lar aqdaef bi daef-aer nae aqdawq maqur kif-aer. Tsawrhaq nar-aer-aer nae shirtsuif keuv-a-aer nae laq. Purgeuf jav nae khenuiv aqdaef bi daef tawv-aer nae aqdawq jawr tawv-aer nae ur. Tur gir-ir tuq, daqdaq, tershaer nuinaq tiv tawv ghaef-aer teumae-a kar maqur pyeuf-aer aqdawq laq. Arciv civ ghae nae arciv daef tawv ghaef-aer nae tmr myav kar aqdawq maqur pyeuf-aer puyaf armyav tsawrla jav-ir, armyav tsawrla dovlar jav-ir. Puyaf jav-aer tsawrhaq ur nya-aer nae-awr laq. Ur nya tiqlaeq laq. Aqdawq shir-aer deuq-anr maqaer-a jov-aer shir, irkawr jaqshar-eu mae yashir, tsawrshaq shaqvaer lar mae tav-anr tur tiqlaeq laq. Tsawrhaq shaqvaer-awr hanq-aer jaqshar-a aqsiq shaqshaq-eu mae maqshir. Uqtaf-a taef-anr laq. Aqdawq khoer-iq jav deuq-anr, aqdawq ur-aer nae, aqdawq ur kif-aer aqdawq nae gawrshaq ur mawr aqdawq bi buv-ar-aer nae, tur tiqlaeq ur kif laq. Aqdawq gawrshaq ur mawr tsaq-aer dawr-aer nae maqgeu, tur laeq ur kif laq. Aernyir aqdawq nae nuisiq nuima bi buv-ar-aer nae aqdawq maqur kif-aer, aqdawq maqur kif-aer nuisiq nuima bi buv-ar-aer nae aqdawq nae aqmur gawrshaq ur mawr dawr-aer nae maqgeu zaq-aer nae bi buv-ar-aer tur laeq ur kif laq. Lafkaq maqcaer taf ghae nae, nuisiq nuima sar dzav ghae nae aqdawq maqur kif-aer, nuisiq nuima bi buv-ar-aer nae, kir ngeur nar tmr mae laq. Mar taeq nya nar daeq deur-eu nae laq nar taeq taeq, shar-a jaqmawr noeq ler laq. Aqdawq tsawrhaq-awq, aqdawq tsawrhaq-awq laq, hakaq nuidaef-eu-a laf, hakaq nuiluiv-a laf, par kaq pyeuf-eu bav teu deur-awq laq. Miqyaer guirdeuv baw-eu teu, aqdawq tsawrhaq mirtsaq nuv taef laf lar. Mirtsaq nuv taef. Miqyaer mirtsaq nuv taef nawr, aqdawq nae arsar lar, Miqyaer nae arsar lar, narmaer boe ghae ghae ni siq nmr. Narmaer boe ghae ghae nawr teu, aqdaeq bi daeq lar, aqdawq tsawrhaq puq lar la, aqdawq tsawrhaq marnmr puq lar la, par tawr ma kaq, bawrtiq sawq kawq tiqcaev guirdeuv la. Irlaeq nar deuq-ir la. Aqdawq irmaer binoeq laf, aqdawq bisiq kif lar teu, aqdawq tsawrhaq-awq, Miqyaer bae laf-eu nae aqdawq la, aqmawr bi javlar, mirtsaq maer pav sanq ni ngeur laf, aqdawq tsawrhaq aqdaeq daef-a baw la. Miqyaer mirtsaq nuv taef laf ni la. Oe teu, arsar lar turlef-anr teu, Miqyaer aqdawq, aqnae aqmawr taef laf ghaq nawr, Miqyaer nae arsar lar, aqdawq nae aqmawr-aq, boe ghae ghae-eu nawr aqdawq aqdaeq daef-a la. Aqdawq tsawrhaq yaqnaer ma yawqmar taf taf-awr nae, aqcaf ghae mirtawr-aq yawq taef taef, tsawrhaq yawq taef, ha lar-eu jeq mawrmawr-aq yawq taef tawq teu teumaer, Miqyaer teumaer aqdawq tsawrhaq maer taef ni siq nmr. Aernar, aqdaeq daef-a-eu ngeur la, arsar lar aqdawq boe ghae ghae ni la, Miqyaer arsar lar aqdawq bi or luf ni la. Aernar aqdawq nae arsar-aer laf-eu la. Aqdawq nae arsar-aer laf-eu irlaeq-anr teu, arsar-aer laf-eu Miqyaer aqdawq nae aqmawr bae laf nawr, aqdawq aqmawr-ir laf-eu mirtsaq nuv daef luf-eu siq. Aernar, arsar lar irkaq bi or luf, aqdawq nae aqmawr jawr maer jawr dui la miq la. Jawr dui-eu irlaeq-anr teu, irkaq jawr nya bae nae aqdawq nae aqmawr lar maer jawr nya bae laf teu, aqdawq nae aqmawr-ir laf-eu mirtsaq laf maer jawr-eu siq, mirtsaq maer jav-eu siq, mirtsaq maer jav-eu siq jawr nya bae la. Miqyaer mirtsaq nuv taef laf. Aernar aqdawq mirtsaq bi jawr laf-eu siq teu, aqdawq-ir mirtsaq bi jawr kif-eu la. Anr teu teu-aer, aqdawq tsawrhaq-ir-aer aqmiq nawq nuq jawr bae-awr aqdawq tsawrhaq-awq, yawqha tsaq noeq lef-aer deuq lar aqdawq aqmiq nawq nuq mirtsaq zaq-aer ngeur-aer, ngar haki mirtsaq zaq-aer ngeur, mirtsaq zaq-aer teu-anr teu, aqpaf bawr aqdawq jeq mawrmawr-eu maqgeu, arpaf zanr-ir zaq-aer Gheqshar taef mirtsaq nuv daef-a ngeur la. Ngeur-eu teu teu, aqdawq mirtsaq zaq-aer ngeur-a miq. Aqdawq hawq-eu aqyuif zaq-aer maqgeu, Gheqshar paf zanr-ir aqyuif zaq-aer maqgeu, Gheqshar jeq mawrmawr shaqjir aqyuif zaq-aer maqgeu, Gheqshar tawq ngeur teu, mirtsaq zaq-aer ngeur la. Mirtsaq zaq-aer ngeur, aqdawq mirtsaq zaq-aer ngeur, aqdui-anr daef-eu kuirlif, aqdui-anr daef noeq lef la. Aernar, arsar lar-ir laf-eu la, aqdawq nae arsar lar-ir laf-awr, mirtsaq nuv maqdaef lar-a la, mirtsaq nuv maqdaef-a bae arsar lar-ir laf-awr, aqdawq nae arsar lar la, mirtsaq nuv daef-a ma laf siq geu dawr la. Aerkhawf nawr aqdawq nae aqmawr-awq, aqdawq nae aqmawr-awq, irkaq-eu mirtsaq-ir maer jav bae nae muiq ghae-awr aqdawq nae arsar lar-ir laf-awr, bibuv lar bae nae-awq, arsar lar-ir laf bibuv lar bae nae-awq, nuisiq nuima lafkaq-anr caertav geur nae suav kaq-awr ir maer geur nae-awr ya kif moer kif yur kif nyir, aqdawq nae arsar lar, aqdawq nae arsar lar bibuv lar bae nae-awq, aqdawq maqgeuf kif-aer la. Mirtsaq-ir maer geur nae muiq ghae nawr la, aqdawq nuisiq nuima maqbuv lar nya-aer, par kaq pi geur deur baw la. Hawr teu myanr aqdawq nae arsar lar la, hanaema laer, hanaema aqdawq nae aqmawr-eu arsar lar bibuv lar bae nae muiq ghae-awq la. Aqdawq par kaq pi geur deur baw. Aqdawq tsawrhaq-aq, aqha teu taef-aer arpaf zanr nyir zar tsoeq hawq-a yuf taef-aer zaqnir-awq maqjawr kif-a laer. Arnyir aqdawq Miqyaer lafmaer jawr dui ni kheq nmr, Miqyaer lafmaer taf dui ni kheq nmr, Miqyaer-anr taf dui baw aqdawq nuisiq nuima la, nuisiq nuima noeq dui arsar lar, ngaeqcawq khoerzaq Miqyaer bisheu-aer, Miqyaer aqdawq bae laf-aer bisheu-aer, aqdawq Miqyaer lafmaer jawr dui bae turlef-aer, aqdawq tsawrhaq bae laf-aer bae turghaq-aer maer jawr dui bae nmr-aer, aqdawq nuisiq nuima lafkaq caertav bibuv lar-aer nae bifnya baw la. Ngeur teu teu ya aqdawq arbu arma bae laf-aer baw la. Aqdawq arbu arma maer yajawr-aer deuq-anr aqdawq nuisiq nuima sar dzav jar daef taq lafkaq-anr caertav arbu arma maer yajawr lar-aq miq. Aqdawq aqpov lafpov jawr-aer deuq-anr taq arbu arma jawr kaq, aqyawf ma jawr kaq. Aerdawq nuisiq nuima aqpov lafpov ir-eu lafkaq caer-eu zanr ir nuisiq nuima aqbuq maqbuq-awq-aer la. Arnyir yawqghaq nae aqyawf maqmuq lar maer arbu arma maer yajawr-aer deuq-anr teu nuisiq nuima aqbuq baw jav teu ni tuq tmr dawr-eu la. Aqdawq irnuiv mae maqsiq kif maer jawr-eu, aqdawq tuq nuisiq nuima aqbuq maqbuq maer jawr-awq. Irnuiv mae Miqyaer maqsiq kif, Miqyaer aqdawq bae laf-aer bof ghaq-a mae, arbu daef daef-eu ghaq nae arbu sav laf-aer bof ghaq daef daef maqsiq kif maer jawr-eu ki aqdawq turlaeq nuisiq nuima kawq mr smr lafkaq caer-eu turlaeq aqdawq maqluf-aer jawr-eu irnuiv mae la. Nawr la, khoerghaq aqdawq tsawrhaq-awq, Miqyaer bae laf-aer ghaq lafmaer maqngaeq cawq-eu zaq, maqsiq kif maer puq ir-aer daef lar-anr teu aqdawq nae aqmawr-awq, Miqyaer-awr, aqdawq nuisiq biflaf-aer ngeur laq. Nuisiq biflaf-aer aqdawq nae aqmawr-awq, kawqboeq tuqboeq jav deur-aer, doeq sawrpawr Miqyaer lar maer, miqnyiq coeq-eu zaq Miqyaer lar maer nuitaq bitaq khoer nae tiqghae jav deur-eu laq. Aqdawq nae aqmawr laq. Aqdawq-ir nae myav jawr laf-eu nae maqsiq tiq maer jawr-aq. Miqyaer nae nuitaq deur-aer myav kyav kev-ir kev-awr maqsiq tiq maer jawr-eu nae ir lae-awq. Maqsiq tiq maer jawr-eu laq. Toer khi nya teuq laer, maqluf maer jawr-eu-aer aqdawq-ir nae myav maqsiq tiq maer jawr-eu teu Miqyaer maqsiq tiq maer jawr-eu-awq nar, aqdawq teuq laer maqluf maer jawr-eu-aer. Hagaq-anr lawr ngir, kawqboeq Miqyaer, aqdawq nuisiq kawqboeq tuqboeq Miqyaer nuitaq taq-aer nae, irlaeq maqluf maer jawr, irlaeq maqjav maer jawr-eu nae-awq. Hagaq-anr lawr ngir, Irlaeq maqdar-iq daer, irlaeq maqyur daer deuq-anr Miqyaer lar maer nuitaq taq-aer nae laeq laq. Miqyaer lar maer maqsiq tiq maer nae laeq, uir-aer deuq-anr hagaq-anr lawr ngir, aqdawq nae nuinoeq nuidur-awr maqluf-aer, maqbuq lar-aer aqdawq nuisiq nuima-awq, heu sir-aq buq buq-aer nae maqluf-aer. Toer khi aqdawq-ir nae myav jawr laf-eu nae maqsiq tiq maer jawr. Kawq aqdui-anr daef ghae nae-awq laq, aqdawq tsawrhaq-awq. Mirtsaq-ir maer jawr-aer nae-awq, aqdawq tsawrhaq-awq, kawq lafkaq maqcaer tav, armaer kawq aqsur ja, armaer sarbaq ni jawr-aer nae-awq, armaer armawr sawq-aer laf aqdawq tsawrhaq laq, kawq maqdawv sanqbof jaqshaer, nawr Miqyaer car taev deur laf-eu nae aqdawq mirtsaq-ir maer ghae nae-awq, tursiq teughaq nmr, dzaq-awr dawr-aer maqgeu, aqpaf aqbur-anr maqgeu, jaq-awr maqgeu, tursiq teughaq nmr Miqyaer car taev deur laf-eu nae laq, aqdawq mirtsaq-ir maer jawr-aer nae laq, bi jawr-aer nae laq. Aqdawq, nymrnyir, aqdawq tsawrhaq-awq, maqnar daeq laq, Miqyaer maqnar daeq, Miqyaer maqnar daeq nawq, aqdawq tsawrhaq-awq, maqtsaq-aer nae geuf-ir, maqtsaq-aer nae geuf bawq daef bawq-aer teuyaeq-aer jav-aer laq. Aqdawq tsawrhaq maqtsaq-aer daef bawq-aer nae taf nar-awq laq. Aqdawq tsawrhaq maqtsaq-aer nae daef bawq-aer nae taf nar-awq, ur nae taf nar-awq. Aqdawq tsawrhaq-awq, Miqyaer lar maer, Miqyaer lar maer jawr gawr-iq laq. Teughaq teughaq gawq-ir, teughaq teughaq gawq-ir, teughaq teughaq shir ma jawr ma-iq, Miqyaer lar maer maqtaf maer laq. Yawqghaq ghaq teu jawr gawr-iq. Arnur nae taf nar-awq, aqdawq tsawrhaq-awq, aqdaef daef-awr, armaer yashaq-aer-awq laq, armaer yashaq-aer-awq. Mirtsaq-ir maer, mrdzaq sarzaq, koeqlar, armaer koeqlar laq, armaer koeqlar, armaer jav nyir maqluf, maqluf maer, aqmeq nuisiq nuima tmr jav deur nae-aq, nar-awq, puryaeq armaer jav-aer tsawrhaq deuq, puryaeq javlar-awr laer, lurcar uqduq javlar-awr laer, irkawr zaqshaer iqma taf-aer tsovkyav-awr laer, ir tuq tmr mae iqshar par-aer gir, ir tmr mae aqgir maqpar buq-iq maqpar luf-iq, aqmeq teu, aqdawq tsawrhaq-awq, tmr mae puf-ir-eu laq. Aqdawq Miqyaer lar maer kawv-ir nae taf nar-awq, teu aqdawq tsawrhaq-awq, aqmeq armaer koeq yashaq-aer-awq. Teu nga laq, teu tar-iq ma, nuisiq nuima buq buq lafkaq caer ni maqjav, tmr mae puf-ir-eu laq, aqdawq tsawrhaq maqnar daeq nae taf nar-awq, Miqyaer laq. Aer, Miqyaer-awq, aqdawq armaer guiqsaeq, armaer har, ngawr tawq ya-ir laf laq. Aqdawq arbuq arma, yaq maqtsaq-aer armaer daef-ir, maqtsaq-aer geuf law hir. Aqdawq maqtsaq-aer teu geuf-ir, caqgeuf surkeuq keuv-ir, bi jan luf bi duq bi kaq bi saef law hir. Armaer ngeur law hir. Arbuq arma aqdawq yaq laer guiqshaq deur-aq, har deur-eu armaer-a laq. Armaer yawqgar yaq laer maqbi kaiq-aer laq. Nar tuq tmr mae. Miqyaer aqdawq bae laf. Aqdawq aqdui bae daef laf. Nawq Miqyaer aqdawq armaer har laq. Aqdawq shir-aer deuq lanr, teu-aq Miqyaer aqdawq bae laf-eu ki aqdawq shir-aer deuq lanr, aqdawq navlawr maqbi mawf, siqgur ma jawr maqbi mawf. Miqyaer aqdawq armaer har ki laq, aqdawq bae laf-eu ki laq. Tuq tmr-ir ki laq. Nymr-aer siqnya teu aqdawq tsawrhaq mirtsaq-ir maernmr dzeur-ir-aer deuq lanr, Miqyaer maqnar daeq-anr laq. Par Yeqsur maqbi sui-aer deuq lanr, teu aqdawq yasiq geu-eu dar navlawr ya-ir, siqgur ma ya-ir, yawqghaq maqtsaq-aer daef laf-awr nae caqgeuf surkeuq-anr maqtsaq-aer geur laf-awr nae tursiq teughaq nmr aqdawq ya pi gir, ya pi der gir-aer laf, yawqghaq maqtsaq-aer daef laf-awr teu iqshar tursiq teughaq nmr laq. Aqdawq shirghaq ghae-anr mirtsaq-ir maernmr dzeur-ir-anr laq. Aqdawq tsawrhaq kar cav pir-eu-awq nar, aqdawq shirghaq ghae-anr garkawv tiq kawv li-aer jav laer armaer ngeur lafkaq-anr caer tav laer, tmr mae dur laq. Aqdui-anr aqdawq tmr ma-aer daef jaq mawr jawr-eu shar. Nya nar daef deur-eu jawr. Aqdawq shirghaq ghae-anr aqdawq maqtsaq-aer daef laf-awr nae shar yawqghaq ghaq-aer pi der gir-aer ha pi sar-euq ghae-aer, teulof siqgur ma ya-ir-aer aqdawq shirghaq ghae-anr laq. Aqdawq maqtsaq-aer daef-aer teulof teu, uiqceq nae navlawr laf, navlawr teu ya-ir-aer shar. Aqdawq maqnar daeq-anr, Miqyaer par Yeqsur maqsur-aer par Yeqsur maqbi sui-anr laf dawq laq. Aqdawq tsawrhaq haqgaq bar-awr deuq-eu ki aqdawq daeflanr teu kawv, aqdawq daeflanr deuq aqdawq tsawrhaq tiqghaq tiqghaq laer maqgui ghaq bae shar. Haqgaq ghae bar-awr deuq-aer, bar mawf-awr deuq tiqghaq maqjawr laf. Teuq teumirki aqdawq shirghaq ghae-anr narlor maqbi mawf, maqbi teumirmawf bi shaq mawf bi awq mawf-eu henu, Miqyaer cav taev deuv-eu laq, tiqghaq aqdawq bi soe le-aer nae anr teughaq teuq. Par Yeqsur laq. Aqdawq armaf-aer turlaeq, narlor-aer ir-aer turlaeq armaf-aer sanqpaq-eu laq, armaf-aer mawrshawr-eu laq. Aqdawq tsaq maqtsaq-aer daef, Miqyaer maqnar daef maer jawrluf-eu jeq. Aer, Miqyaer-awq, aqdawq soe laf, aqdawq nar bawma laq, aqdawq soe laf. Aqdawq yasiq geu dawr-aq, aqdawq yaq maqtsaq-aer armaf-aer daef-ir, maqtsaq-aer yaq armaf-aer geuf-ir lawnyir, arbawma soe laf laq, taq-aer daer laf. Teuq teumirmawr dawr geu, aqdawq nae Miqyaer aqdawq soe laf, aqdawq soe laf-aer anr teuq, aqdawq turlaeq maqbi lawr tawr maqbi ghae-aer narlor maqbi, shirgor maqbi-ir nae laq, aqdawq shirghaq ghae-anr laq. Par Yeqsur irkaq bi-awr le, mirtsaq mae, par Yeqsur irkaq mr le-eu teuq. Aqdawq nae aqmawr laf, aqmawr aqdawq tsaq, lawr-ir peusaev, aerdawq-anr Miqyaer lawq-ir peusaev laq, par Yeqsur irkaq-awr le-eu laq. Baqmaqshawq mqbaq kuf dzaer mae laq, mqbaq kuf dzaer mae, par Yeqsur irkaq-awr le-eu-awq. Aqdawq tsaq, aqdawq tsaq nae bar-ir le bi pitar-eu, yurtar-eu-aer nae, aqbawr bi pafcae-eu laq, par Yeqsur laf, aqbawr bi pafcae-eu, aqbawr bi pafcae-eu teuq, aqbawr bi pafcae-eu nawr nae bi duq bi kaq bi saef laf, par Yeqsur laf. Ngawr teu yaq bi duq bi kaq bi saef-eu tawr, aqyawf nae, aqyawf daefbaw ni khirnu bi duq bi kaq-aer bi saef-eu ma laq. Aqdawq nae shaqbaer aqdawq nae bar-ir le pitar-eu nae, maer kavkae turlaeq shir-awq laq. Arnan nawr shir nawq saeq nawr gar daef daer laf teuq. Arnan haqgaq lanr ngir teuq laf, par Yeqsur-aer, yurtar laf-awr pitar laf-awr ngar maqtsaq-aer daer laf-eu tsaq laer, ngar-awq bar-awr dui-eu tsaq laer, haqgaq lanr-ir saqlaq par geuf ni khirnu shar laf, par Yeqsur-aer shar maef-aer shar laf. Aqdawq maqtsaq-aer pitar laf-awr laf, yurtar laf-awr laer maqtsaq-aer daef-awr nae, tsaq Yeqsur Kali kar-eu maqgeu, maqtsaq-aer daef bawr-a-aer nae maqgeu, iqcar tur jir tur-a nu aqyawf daefluf nae taf nar-awr bar-awr dui-aer nae laf, yurtar laf-awr laer pitar laf-awr laer, aqdawq soe laf-awr laer laf, par Yeqsur teumaer mawr-iq laf, bi shar-aer, yaeqlawq-anr Miqyaer pitar laf, par Yeqsur pitar laf laf dawq-aer laf, tanqtiq mae, nawr haq myanr lawr ngir, nya-anr nuima lawrpu ni khirnu, nuisiq nuima lawrpu ni aqdir-anr daef daef nuima kawrcaev nu shar ni khirnu par Yeqsur soe laf-awr laer, ngar-awq irnae myav daer-aq-eu maqtsaq-aer daer laf-eu heulof-a laer, yanaw nya-awq Miqyaer nae dawqdzaq ya-aer gaq, par Yeqsur nae dawqdzaq ya-aer gaq nae-awq, soe laf-awr laer, ngar-awq irnae myav jawr laf-awr maqtsaq-aer daef laf-eu heulof-a laer, bar-awr dui-eu tsaq-aer laer, yawqghaq maqdaef shawrkif maqsoeqkif-aer tsaq-eu heulof-a laer, soe laf-awr laer aqdawq teumaer bif duini, nuima kawrcaev nu yurduq ni, teumaer par Yeqsur shar dae-awr par Yeqsur pitar laf, aqdawq laf, aqdawq par Miqyaer lavmaer laf, yasiq geu dawr aqdawq Miqyaer bi nyir kav, Miqyaer lavmaer gaq gawq, Miqyaer lavmaer gaq gawq nawq-awq, teuq aqdawq maqsiq kif maer puq le-eu laf. Khoernav teuq nya nya teuq laf, aqdawq Miqyaer lavmaer par jawr daer lar, teuq kawv-aer lafkaq-anr caertav par jawr daer laf, arnav-ir laf jawr daer-eu teuq maqtser, nya aqdawq mirtsaq mirnu shir ghaq ghae-aer dae lanr, mirtsaq mirnu shir ghaq ghae-aer dae lanr teuq, aqdawq teuq taer maqshir-aer nae par bif laf-aer, mqtav mrsaq par jawr dae laf Miqyaer jawr mae laf. Aqdawq teuq ya teuq, ya teuq ghaq daefbaw-ir yabaw-aer dae lanr, kur aqjox jawr-ir pyeuf kuf tser kov-aer jawr dae lanr teuq, arbawr ma tae dur dae-a dae lanr, aqdawq arbawr ma maer teuq kawv-aer jawr dae-a baqdawr teuq-a laf. Teuq teumaer aqdawq irnae myav maqtsaq-aer daef-ir maqtsaq-aer jawr-eu nae-awq, nyir kav nae khirnu-awq, Miqyaer bi nyir kav nae laf jawr-eu nae-awq, maqtsaq-aer daefbaw-iq maqtsaq-aer lavmaer lar jawr-eu-awq teuq, nya teuq laf aqdawq maqtsaq-aer daef laf-eu nga laer, aqpar bif laf ni khirnu shar nae-awr laer par Yeqsur soe laf-awr laer, teuq kawv bi jawr dae laf-awr laer Miqyaer lavmaer laer aqdawq teumaer shar dae-awr par Yeqsur aqdawq shaeq dae laf laf, bi tsaq dae laf nya teuq laf. Arnav teumaer teuq maqtser aqdawq teuq yasiq geu dawr, aqdawq mirtsaq mirnu dzeur-ir-aer dae lanr-awr, aqdawq-aer maqtsaq-aer nae urle-awq maqmyanr laf, aqdawq navlawr ir-aer nae urle-awq maqmyanr, aqdawq navlawr ir-aer teu-aer nae, aqdawq yabi lan tawr-aer teu laer Miqyaer nae yabi lan tawr-aer teu laer, awq teu-aer, aqdawq teu laer maqyur-aer nae laf, maqha-aer, ngar par Yeqsur yur tae laf pi tae laf-eu hinu laf. Arnav aqdawq yasiq geu dawr-aq, aqdawq aqdaef, aqdawq nae arsaq lar laf teuq taer maqshir mae, aqmur teuq taer maqshir mae nae ya-aer mirtsaq mirnu dzeur-ir-anr tae laf, mqtav mirtsaq dar dae-awr laf. Haqgaq lanr ngir aqdawq nuima lanr pur deuq nae khirnu teumaer, ngaq taq deuq ni par Yeqsur soe laf-awr laer teumaer shar dae-awr laf, aqdawq mqtav mirtsaq Miqyaer lavmaer teuq laf-aer maqshir mae jawr dae-aer. Nui nya-eu aqyawf yamawr-eu shar-eu kae nar tiqdeuv-eu jawr la. Aqdawq nya-eu haqkaeq, nui jeuq nya-eu mirtsaq-ir maerjawr-aer nae hanaema dar-iq nae la. Hanaema dar-iq, purgeq dar-iq nae la. Mar aqdawq nae aqmawr-eu teudzir teulof maqshir-aer nae laer la, mof-aer nae la, purgeq-a mof-aer nae la. Haqkaeq-anr purgeq mof-anr deuq-awr purgeq, dar-iq-anr deuq-awr purgeq ya la. Aqdawq tsawrhaq aqyawf daef-aer nae noeq shar la haqkaeq la. Purgeq, gizeuq, nuijuq dar-iq-aer nae shar la. Aqdawq nuijuq-aer nuisiq nuima uqler tuq-aer, khaqmq sur tur laer, nuisiq nuima tur-aer bibuv lar-aer nae-awq. Ur ya kaef laf la, ya lar laf la. Gizeuq purgeq tur-awr la, aqdawq lafkaq ma caertav ghaer nae, khaqmq sur tiq ter caev deuq-aer daef ghaer nae bif nya laf la, aqdawq la, maqbif nya la. Par kaqpi ba tser deuv-eu la. Par kaqpi maergeu deuv-eu la. Aqdawq, armyanr lawnyir mirtsaq-ir mir, teumirmir law la, iqshar teughaq teu-aer yagir-aer daeq lan, teughaq teu-aer yagir. Arnyir yawqghaq nae aqmawr yashir yashir geu-eu dawq, yawqghaq maqtsaq-aer daef mae nmr yashir-aer nae-awq la, yashir-anr Aertaq par keuvlar taef. Hagaq-anr lawnyir teughaq la, mirtsaq-ir teumirmir law ur teughaq yagir gaqlof-aer, yayur gir-aer ur teughaq taef la, yayur gir. Arnyir yawqghaq nae aqmawr maqtsaq-aer daef mae nmr yashir lof-aer daeq lan, ur gaq-awq. Hanaema pav nymr jav-aer la, tiqyir pav nymr maqjav, tiqyir maqtsoeq la. Hanaema tsoeq le-aer la, hanaema tsoeq le-aer la. Yawqghaq maqtsaq-aer nmr yashir-anr la, yawqghaq kar mof kar caer-aer nae iqshar yagir lawnyir, yawqghaq maqtsaq-aer daef mae nmr shir-awr tiqyir maqtsoeq la. Aqnawq aqgaq-aer nya-aer kar nar tiqdeuv-eu la. Martiq-eu bawrtiq, Martaq-aer la, par kaqpi Martaq gui deuv-eu bawrtiq shir hawr, saq hawr la. Nyar-awr nuijeq shar. Hagaq-anr ngir aqdawq iqshar haqkaeq, Miqyaer jawr mae, daerlar la haqkaeq la. Aqdawq bae laf mawr ghaq jawr-aer daerlar, shar daerlar la haqkaeq la. Shar soeq laf-awr laer, paryaeq soeq laer, Miqyaer soeq laf-awr laer, nya-anr laer, ngaq maqtsaq-aer geuf-aer nae irlef-awr arpar bif laf ni khe nmr, yur tar laf ni khe nmr, ngaq maqtsaq-aer daef-aer le yurdzae laf, piqtar dzae laf-awr laer, maerkanr kae laer paryaeq soeq laf-awr laer aqdawq teumaer haqkaeq shar la. Aqnawq aqgaq-anr teumaer daerlar, teumaer shar ni khe nmr Miqyaer jawr mae daerlar daeq lan, aqdawq nuisiq nuima maqbuq maerjawr-aer nae, aqdawq nuisiq nuima bibuv-aer nae aqdawq bif laf-aer nae la, lafkaq-anr caertav ghae bif laf-aer teu laer. Miqyaer jawr mae, suiqcif lar, Miqyaer bae laf-aer nae suiqcif lar, mirtsaq-ir mae aqkir bijawr-aq-aer nae laer teu-aer suiqcif lar daeq lan aqdawq, aqmiq nawq nmr aqdaef daef-aer nae, yar nav sheuq nav lamazaq yar nav sheuq nawr, armaer puq jar aqmur jar yashir-aer nae tuq tur laeq noeq-aer tur laeq, aqdawq maqnoeq mae, tsaev-aer la tur laeq la. Aqdawq lafkaq-anr caertav ghae nae, nuitaq tuiqtaq garkawr tuiqkawr heulof-aer ghae nae, aqdawq shir-anr aqpar-aer ir-aer nae laer, aqdawq mirtsaq-ir maerjawr-aer nae, aqkir bijawr-aq nar laer tuq tur mae, bisuiq kyav-aer garkawr tuiqkawr la. Aqdawq Miqyaer paryaeq soeq shir-awr la. Arlawq ngir aqsir dawr aqsir geur dawr-aq aqdawq nymr maerjawr-aq-aer nae-awq, maqsuiq kif maerjawr. Nyar-awq paryaeq soeq shir laf-awr laer, arpar bif laf ni khe nmr, shir laf-awr laer aqdawq, teumaer shar daeq lan haqgaq-anr shar laf-awr daeq lan, paryaeq soeq arpar bif laf la. Paryaeq soeq arpar bif laf ni khe nmr, aqdawq, paryaeq soeq shir laf-awr daeq lan aqdawq mirtsaq-ir maerjawr-eu shir gaq ghae daeq lan aqdawq, Miqyaer jawr mae jawr daeq la, aqsir geur dawr la. Aqdawq mirtsaq-ir maerjawr-eu, aqdawq paryaeq soeq shir-aer Miqyaer shir-aer daeq lan aqdawq, lafkaq-anr caertav ghae nae parya la. Aqdaeq daef-aer nae, teutar maqshir-aer nae parya la. Mr aqdaeq daef-aer nae teutar maqshir-aer ya-aer teu-awr tuq mirtsaq-ir maerjawr-aer daeq lan, mqtav mirtsaq-ir jawr daeq-awr shir-aer nae teutar maqgeu, nar-aer jawr-aer nae shaq-awq bae awq lof-aer nae laer, tiqjeq maqgeu-aer nae la. Aqdawq Miqyaer jawr dav dui laeq-anr teu aqdawq mirtsaq-ir mae-eu nae maqghur kif-aer nae muiqgaeq la, maqtav kif-aer nae muiqgaeq, ngar-aer ya-aer nae la. Mirtsaq-ir mae-awq aqdawq, haqla maqghur kif-aer nae muiqgaeq-aer, mirtsaq mirluf zir-anr aqdawq mqtav saq dav de-anr ya-eu nae, iqshar fiq fiq mae laq. Aer-a gaq-awr aer teq nya, aernar teq deur-eu nae, Par Yeqsur tawq har mawf, Par Yeqsur shir-a mawf-anr dawq haqgaq-aer maershaer lawq la. Or Miqyaer-awq, ngaq nae Miqyaer-awq, ngar-awq maqtsaq-aer jawr-eu tsawrhaq, ngar-aq nawnyaf nyawr har-a dae, ngar-awq maqtsaq-aer daef-eu tsawrhaq, bav-awr deur-eu tsawrhaq, ngar-awq lafkaq aqma caer tav geur nae maqluf maer jawr-eu tsawrhaq, ngaq nae Miqyaer-awq, ngar-awq nya-awr Miqyaer jawr mae nuiq aqtaq ni kinu Par Yeqsur, nuiq aqtaq ni kinu Par Yeqsur sharnae dae, Par Yeqsur aqpaq bif-aq ni kinu ngaq maqtsaq-aer ni laer, yurduq zaq, yurtar zaq, pitar zaq, Par Yeqsur shawr-eu laf ni kinu, ngaq nuisiq nuima lafkaq aqma caer tav geur nae, aqdirmar daef deur geur nae bif laf dae taef. Sanqpaq Yeqsur jawr mae nuiq ngaq nae aqmawr-anr saflar iqshar bif dui ni kinu, gawqshar taef. Aqmeq. Haqgaq-aer nuima kawrcaev nuinaq taq deur ni, artiq taq-aer maergeuf lar deuq lar laq. Haqgaq-anr aer shir-a lawq. Par Yeqsur mq-aer shir-a laf-a taef. Par Yeqsur aqpaq bif-aq nae kinu Par Yeqsur mq-aer shir-a laf-a taef. Miqyaer haqgaq-aer maerbyav-eu pyeuf lawq.